Baik, saudara, kembali lagi di Brita Brata. Berita kali ini dilansir dari opini.id. Makassar meluncurkan tim detektor COVID yang berjumlah 10.000 orang dengan tujuan mengatasi masalah lonjakan COVID-19 di Makassar. Opini ID mengatakan niatnya mulia, tapi pelaksanaannya tidak pakai prokes. Sekian Brita Brata hari ini, kita akan kembali setelah pesan-pesan berikut ini. Okay, cut. Deh, detektor COVID, Pak. Deh, deh, deh. Bagus itu, ya, maksudnya tujuannya tuh. Tapi berkerumun nih. Ih, bukan namanya berkerumun tawwa itu, tawwa. Maksudnya itu bukan berkerumun, tapi bertemu cuman agak banyak. Itu. Bertemu cuman agak banyak maksudnya. Dan maksudnya kan 10.000 ini kaue. Dia mau mengatasi lonjakan COVID. Pasti corona takut ki. Siapa yang tidak takut kalau dibanangi begitu? Pasti malla lagi orang anu. Deh, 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 deh. Dan COVID itu maksudnya, varian Delta sekarang itu kan katanya dari India. Dan cepat ki penyebarannya, otomatis pintar ki. Nah, berarti corona itu tidak menyerang orang-orang yang cerdas, orang-orang besar. Apa yang, ih, tidak. Orang yang serang itu orang-orang kecil, kodong. Yang begitu-begitu, uang lah. Ya, kira-kira, maksud saya. Tapi kan maksudnya, ini kan 10.000. Jaina, karena anjo, ndi. Nakke injo kupikir, nakke anu, tukang parkirka tabbangka injo kapang. Iyo, lama mi tidak ada. Lama mi tidak ada perkumpulan di Makassar, tas dari itu. Terus agak anak-anak, "Oh, ini untuk acara muko, ada acara besok itu." Banyak, banyak orang, 10.000. Sambarang tong kau. Sambarang tong. Di mana ada orang bikin acara 10.000 orang banyak? Weh, nalarang ki pemerintah no. Ndak boleh orang kumpul banyak. Sembarang, weh, pikir ko bae-bae. Nyo pasti nang ada tukang parkirka, pas datang, ih, banyak tuh, nih. Ya, maksudnya niatnya mulia, karena kan itu cuman launching. Ndak lama ji juga. Sekitar berapa jam itu? Ha, 15 menit. Ndak lama ji. Dan juga kan ada hujan, jadi kelihatan ki berkerumun. Siapa yang ndak takut sama hujan? Kan naki basah ulua, pa'risi ulua, flu ki, demam. Siapa yang ndak takut sama hujan? Iya, orang meninggal yang sebentar kan ji. Makanya berkerumun. Itu pun juga tetap jaga jarak toh. Ndak mungkin gosip lama juga, insya Allah tena, ndak mungkin lah. Dan juga mungkin itu kan dia tribun. Maksudnya Karebosi. Jadi besar ji. Luas ji anu. Tapi 10.000. Ih, 10.000 itu deh. Nah, berapa ji uang 10.000 dibanding uang 100.000, yang mana banyak? 100.000 toh. Nah, berapa tong ji kalau 10.000 ji anu? Kalau di ruangan sini 10.000, ya paling sampai luar. Ndak banyak ji itu. Maksudnya ini kan niatnya juga mulia. Ini tim detektor COVID begitu deh. Dan, aih, nassa memang lah COVID kayak ya. Dan dia itu datang ke rumah-rumah bedeng toh. RT RW na cek, bilang, "Pak, bagaimana kesehatan ta? Bae-bae jaki? Jangan ki berkerumun di. Jangan ki. Ndak baik orang berkerumun." Begitu mungkin, mungkin. Tapi kan kita doakan bagaimana nih programnya bagus begitu. Lagian juga itu launching, maksudnya niatnya baik. Karena biar jelas ki semua informasia. Kalau di Zoom kan tidak jelas ki, daki-daki orang bicara, "Selamat, Pak, Pak, Pak," begitu. Daki, jadi tidak tersampaikan. Harus ki berkumpul untuk ditanya bae-bae, "Oh, begini nih sistemnya," begitu. Kalau di Zoom jaki, ndak bisa bagus foto kayak di Karebosi toh. Background-nya tidak bagus sih kalau di Zoom. Anu, di-screenshot ji di laptop, kecil filenya, Pak. Kalau di Zoom ndak bisa ki selfie. Kalau di situ kan ada, saya lihat fotonya dari atas pakai drone. Wih, gammara. Nah, dilihat mantong itu bilang, "Deh, ini mi aslinya." Rangers, Pak. Kumpul di situ rame dan deh, "Aman ko, awas lesang ko COVID." Begitu. Kalau di Zoom ndak bisa ki, masa selfie ki pakai laptop begitu? Kacinikang dapurka, ndak enak, ndak bagus. Jadi intinya juga jangan berkerumun untuk masyarakat. Kalau yang itu pemerintah, ndak jadi begini, teman-teman. Kita doakan saja programnya bagus, semuanya cepat pergi, karena kan pasti tuh tukang parkirka tabbangka dengan, "Ih, jaina tau di pa'rasanganta, tena makkulle taua kumpul." Tapi pasti keluarnya juga tertib ji itu, jaga jarak tetap, kayak, "Weh, baru ketemu teman, woi, jangko, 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 sana, sana, sana ko." Harusnya begitu ji toh. Karena kan tribun di Karebosi kan ndak banyak pintunya toh. Ndak, ya, dua. Iya, dua ji. Jadi di situ harusnya tertib ji. Atau mungkin tidak naik mobil, siapa tahu, wah, dijemput naik drone ji semua. Iya, jadi ndak apa-apa, 10.000 kumpul, tidak ada masalah. Yang penting aman, pulangnya langsung pulang, tidak gosip dulu Ikatan Cinta, tidak. Beda sama elekton, kodong, kumpul-kumpul, kan ndak bisa mi itu macam kumpul. Iya, mamaku saya biduang, ndak bisa mi kodong, karena kan pabbuntingang tidak ada, elekton pasti tidak ada orderan. Padahal biduan nanti nang kan 10. Tujuh ji. Itu lagi yang jago menyanyi, lima ji. Yang duaya bawa ular. Ndak ada. Mungkin bisa ji bawa biduan sampai 10.000. Yang penting pakai APD menyanyi. Itu sih, Bang. Hah? Siap, siap. Oke, oke, siap, siap, siap. Oke. Kamera roll, action. Baik, pemirsa, kembali lagi di Brita Brata.